Io m'addivettu a cucinari e a puliziari. Io puliziu li pisci morti, ci staccu la testa d'accussì e poi ci levu li reschi già. E sì, tantu 'un serbunu cchiù. A mia mi nsignò me zio a tagghiari li pisci d'accussì. E poi via i vuredda dintra a paredda e poi l'arrimina accussì. Io mi divettu a cucinari, ma chiossai a ballari. Acchiappi na mazza, ci schiacci la panza e poi l'arrimoddi accussì. Poi stricannuci u sali t'addivetti a manciari. Wow, n'aranciugghia c'è! Chi ci fai ntô tavulinu miu, caru amicu miu? Tu ora diventi manciari, beverna a moddu non pastu. E poi io t'arriminu, ti inchiu chinu in salatinu. Ora basta parrari, avemu a manciari e vafanculu aranciugghia. Un mu muriri, ah? Suca. Ah, u nasu! Pezzu di me... Sta manu! L'ugnu rossu, l'ugnu rossu, l'ugnu... Mori, pezzu di merda! Via, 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 via. Nesci! Ti... Ta... Mori! Figghiu di bastardu! Muristi! A fini da succi! Chi cazzu fu stu bottu? Sicuramenti fu Nunziu. Videmu. Pezzu di merda, nesci! Unni minchia si, nesci! Figghiu di Rosa, nesci! Cummatti cu mia! Nesci! Nunziu! Pezzi quinnu testi sanuratu. Signora Carmela, c'era il granchio che scappava a destra e a sinistra e la cena è pronta.